ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܚܙܝܢ̈ܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܓܘܒܝܬܐ ܐܝܬ ܠܢ ܚܕܐ جولة ܚܕܬܐ ܒܫܘܩܐ ܕܒܓܕܝܕܐ، ܕܚܙܚ تحضيرات ܕܐܝܕܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ، ܚܙܚ أسعار مواد ܕܐܟܝ ܝܢܐ، لأنه ܐܚܢܝ مقبلين ܝܘܚ ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܕܐܝܕܘܬܐ، ܚܙܚ ܗܠ أسعار ܟܐ ܝܢܐ ܣܝܩܐ، ܟܐ ܝܢܐ ܫܬܝܪܐ، نفس السنة الأسعار، تأثيرات ܕحروب، تأثيرات ܕܝܘܡܬ̈ܐ ܕܝܘܚ ܥܝܫܚ صعبة، ܦܘܫܘ ܡܢܢ ܒܐܕܝ جولة. ܝܣܡܘܩܬܐ ܘܝܡܣܘܩܠܬܐ ܡܘܒܗܝܪܐ ܒܝܬܐ ܘܕܪܬܐ. ܝܣܡܘܩܬܐ ܘܝܡܣܘܩܠܬܐ ܡܘܒܗܝܪܐ ܒܝܬܐ ܘܕܪܬܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܝܬ ܠܢ ܚܕܐ ܬܦܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܥܡ أحد أصحاب المحلات، ܕܚܙܚ ܫܘܩܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܕܚܙܚ تحضيرات ܕܐܝܕܐ ܕܐܟܝ ܝܢܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܝܐ ܐܗܠܢ ܘܣܗܠܢ، ܒܫܝܢܐ ܒܓܘܟܘܢ. ܕܐܟܝ ܝܘܬ؟ ܬܐܘ ܬܐܘ ܒܣܝܡܐ، ܚܝܬܘܢ. ܕܐܟܝ ܝܢܐ تحضيرات ܕܐܝܕܐ ܐܕܝ ܫܢܬܐ؟ تحضيرات ܕܐܝܕܐ موجودة ܝܢܐ أكيد، ܝܥܢܝ، لكن ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܢܘܢܐ تغيرات بسيطة من ناحية أوضاع ܚܕ ܢܘܢܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܠܗܘܢ مستقرة، ܝܥܢܝ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܢܘܢܐ ركود أيضا، لكن الحركة متوسطة ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ كالعادة، لكن الحمد لله موجود ܝܠܗ. زين، أسعار ܕبضائع ܕܝܬܘܢ ܡܙܒܢܝܬܘܢ مختلف ܠܓܒ ܚܘܠܘ نفس السنة؟ صراحة مختلف بنسب أعلى، ܝܥܢܝ، لأن ܦܝܫ ܕܐܟܝ ܕܝܠܗ إنه ܐܝܬ تعرفة جمركية ܕܐܗܐ ܗܡܝܢ، رواتب ܐܝܬ ܚܕ ܢܘܢܐ ܒܓܘܗܢ اختلال توازن ܕ، ܝܥܢܝ ܡܢܢ ܟܐ ܨܪܦܝ ܘܗܕܟ أمور من ܕܐܝ ناحية، فكل ܟܐ ܡܐܬܪ ܠܫܘܩܐ، لكن ܡܩܕܝ ܐܝܒܢ، ܝܥܢܝ، ܒܫܘܩܐ ܕܒܓܕܝܕܐ ܟܐ ܝܘܚ ܥܝܦܚ أسعار نفس، ܠܐ ܝܘܚ ܡܘܣܩܚ ܠܗ، ܝܢ ܟܐ ܝܘܚ ܩܫܚ مواطنين ܘأهالي، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܠܗ بالحيل ܐܝܐ حركة، ف، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܘܚ ܟܐ ܫܗܕܚ إنه ܐܝܬܢ صعود بأسعار ܚܝܠ ܪܒܐ ܒܒܓܕܝܕܐ. شكرا. ܐܝܬ اختلاف ܒܐܕܝ ܫܢܬܐ عن بقية ܫܢ̈ܐ ܒحضور ܕܐܢܫ̈ܐ، ܕܐ ܒܫܘܩܐ أو بأزال، ܝܥܢܝ، بحركة تجارية ܠܗܘ نفس ܚܝܠܐ، نفس الأشخاص؟ ܐܗܘ ܠܐ، ܐܝܬ ܚܕ ܢܘܢܐ، ܝܥܢܝ، ܟܠ ܡܩܠܠܬܐ ܚܕ ܢܘܢܐ، لأن ܕܐܟܝ ܕܝܘܚ ܡܗܘܝܐ ܝܘܚ ܕܐܗܐ أوضاع راهنة ܠܐ ܝܢܐ بالحيل، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܫ ܕܐܟܝ ܕܚܙܐ ܠܢ إنه ܠܝܬ ܐܘܫܥܢܐ، ܠܝܬ ܡܪ ܩܪܝܩܘܣ، ܟܠ ܐܢܝ أمور، ܝܥܢܝ، ܟܐ ܝܢܐ ܟܐ ܡܣܥܕܝ ܕܠܐ ܗܘܝܬܢ ܐܝܐ حركة دائمة ܕܐܟܝ ܕܟܐ ܗܘܝܐ ܟܠ ܢܩܐ، لكن إن شاء الله ܒܫܬܐ ܕܐܬܝܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܝܫ ܛܘ ܒܝܫ ܛܘ، ܗܡܝܢ ܐܝܬܠܢ نقطة ܐܚܪܬܐ، ܐܢܫ̈ܐ، ܢܫܘܬܢ ܒخارج ܟܠܝܗܝ ܠܐ ܝܗܘܐ ܠܗܘܢ ܐܬܝܐ ܐܕܝ ܫܢܬܐ، ف، ܝܥܢܝ، ܗܡܝܢ ܡܩܠܠ ܠܗ حركة ܚܕ ܢܘܢܐ ܓܒܢ. زين، تحضيرات ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܟܘܠܝܟܐ، ܡܢ ܟܘܒܝܒܐ، هل موجودة ܝܢܐ ܒܒܝܬܘܬܐ ܕܝܕܢ؟ لا، أكيد، الحمد لله إنه ܐܢܝ طقوس وتقاليد ܕܝܕܢ ܕܟܐ ܡܫܩܠܚ ܡܣܘܬܢ ܘܐܢܝ أصلا، ܝܥܢܝ، بداية ܕܐܝܕܐ ܛܥܡܐ ܒܓܘܗ ܝܠܗ، أكيد، ܝܥܢܝ، مهما ܕܡܓܝܪܐ، ܠܐ، ܐܢܝ موجودة ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢܝ تقاليد ܟܠܝܗܝ موجود ܝܢܐ. زين، بالنسبة ܠܩܘܕܫܐ، الطقوس الدينية متواجدة ܝܢܐ، وأكيد ܚܙܚ ܐܢܫ̈ܐ ܚܕܪܝ ܒܓܘܗ، ܠܘ ܐܝܬ ܗܘܐ مثلا طقوس ܐܠܓܝܗܝ على مود الوضع الأمني؟ ܐܗܘ ܐܝܬ أكيد طقوس ܐܠܓܝܗܝ على مود الوضع الأمني، لكن ܩܘܕܫܐ، ܡܐ ܩܘܕܫܐ، ܝܥܢܝ أمور، طقوس دينية، ܝܥܢܝ إيمانيا موجود ܝܠܗ أكيد إيمان ܒܒܓܕܝܕܐ ܘܓܪܒܐ يوم عن يوم، لكن بالرغم إنه ܡܕ ܚܨܠ ܠܗ ܐܢܝ أمور راهنة ܠܝܬ ܗܘܐ احتفالات، لكن الإيمان والصلاة موجودة ܝܠܗ أكيد، ܝܥܢܝ، ܒܒܓܕܝܕܐ. شكرا ܚܕܐ ܠܘܟ. ܥܙܝܙܝ، ܝܐ ܒܫܝܢܐ ܒܓܘܟܘܢ. ܬܘܬܐ ܠܩܠܐ ܕܒܪܒܪܐ ܟܫܪܝܐ ܘܟܣܪܐ ܒܕܘܒܪܐ، ܚܝܪܐ ܡܘܒܗܪ ܗܢ ܐܝܢܝ ܒܗܪܐ ܕܨܗܝ ܡܚܐ ܚܘܪܐ. ܝܣܡܘܩܬܐ ܘܝܡܣܘܩܠܬܐ ܡܘܒܗܝܪܐ ܒܝܬܐ ܘܕܪܬܐ. ܝܣܡܘܩܬܐ ܘܝܡܣܘܩܠܬܐ ܡܘܒܗܝܪܐ ܒܝܬܐ ܘܕܪܬܐ. ܚܙܝܢ̈ܢ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܝܬܠܢ ܚܪܬܐ ܬܦܩܬܐ ܡܨܚܒ أحد المحلات، ܕܚܙܚ ܫܘܩܐ أيضا ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܕܚܙܚ حركة تجارية، ܚܙܚ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܕܢ ܡܝܢܐ ܟܐ ܡܣܘܩܝ، ܡܝܢܐ ܟܐ ܡܚܕܪܝ ܕܐܝܕܘܬܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. حبيبي، ܒܫܝܢܐ ܕܝܦܝܕ. ܕܐܟܝ ܝܘܬ، أخبارك؟ الحمد لله، ܐܚܬܘܢ ܕܐܟܝ ܝܬܘܢ؟ ܥܙܝܙܝ. ܫܘܩܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܚܕܪܝ ܕعيد القيامة؟ والله الحمد لله، حركة جدا طبيعية ܝܠܗ. أكيد، ܝܥܢܝ، ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܡܚܕܪܝ، ܟܐ ܙܠ ܟܐ ܫܬܪܝ ܙܒܢܝ ܚܘܓܬܐ، ܙܒܢܝ مكياج، ܟܐ ܥܒܕܝ ܟܘܒܝܒܐ ܪܒܐ، ܟܐ ܥܒܕܝ ܟܘܠܝܟܐ، ܝܥܢܝ سوالف ܕܐܝܕܘܬܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ. ܚܙܝܬ ܐܝܬ فرق بين حركة تجارية ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܦܬ ܘܕܐܗܐ ܕܦܝܫܠܗ ܠܢ ܚܕ ܐܝܟ ܡܐ ܝܘܡܬ̈ܐ ܘܕܐܬܝܐ ܐܝܕܐ ܕܩܝܡܬܐ؟ ܫܝ أكيد ܐܝܬ ܚܝܠܐ حركة ضعيف ܝܠܗ، ܝܥܢܝ بصراحة ܐܝ ܫܢܬܐ ܟܠܫ ضعيف ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܢ ܚܫܬܐ ܩܘܬܠܬܐ. بس الحمد لله دائما، ܝܥܢܝ، ܒܓܕܝܕܐ ܦܫܝ ܠܗ. زين، أكثر ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܬ ܚܙܬ ܩܡ ܣܘܩܝܗܝ ܡܝܢܐ، كشوقة عام وأيضًا محل ܕܝܕܘܟ ܐܝ؟ كشوقة عام محل ܕܝܕܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ، أكثرية ܠܗܝܒܐ ܚܕ ܠܐ ܝܢܐ. ܝܥܢܝ، ܟܘܠܝܟܐ ܘܟܘܒܝܒܐ ܪܒܐ ܘ، ܝܥܢܝ، سوالف، ܝܥܢܝ، ܦܟܐ ܘܡܐ ܦܟܐ. ܘܟܐ ܙܠ ܟܐ ܫܬܪܝ ܙܒܢܝ ܚܘܓܬܐ، ܡܕ ܚܠܨܝ مكياج ܝܠܗ، عطور ܝܠܗ، ܐܢܝ سوالف. زين، ܒܪܐܝܘܟ ܐܡܐ ܟܐ ܒܕܝ حركة تجارية ܕܐ ܫܘܩܐ ܘܐܡܐ، ܝܥܢܝ، آخر ܝܘܡܐ ܕܟܐ ܗܘܐ ܕܐ ܥܐܕܐ؟ آخر ܝܘܡܐ ܟܐ ܗܘܐ جمعة وسبت. جمعة الموتى، جمعة الآلام كما ܐܡܪܚ ܐܚܢܝ، وسبت النور. ܗܠ ܦܠܓܐ ܓܘܡ ساعة 5 6 ܩܦܠ ܫܘܩܐ، ܟܐ ܙܠ ܐܢܫ̈ܐ ܠܩܘܕܫܐ ܘܐܕܝ، بعدين ܟܐ ܡܥܐܕܝ. إن شاء الله ܒܬ ܚܙܚ ܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܐܬܝ خير وبركة، ܘܒܬ ܚܙܚ حركة تجارية ܒܬ ܗܘܝܐ ܩܘܝܐ ܒܓܘܗ، وبالتوفيق إن شاء الله. إن شاء الله. الحمد لله وشكرا قناة ܕܝܕܟܘܢ، ܘܐܚܢܝ ܫܟܪܚ ܚܝܠܐ. ܡܘܒܗܝܪܐ ܙܘܩܐ ܦܝܬܐ، ܘܫܬܐ ܚܘܓܬܐ ܕܡܬܐ. ܡܘܒܗܝܪܐ ܙܘܩܐ ܦܝܬܐ، ܫܠܚ ܕܝܠܗ ܡܚܒܗܐ، ܕܘܣ ܝܪܘܡ ܘܕܫܬܬܐ. ܫܠܚ ܕܝܠܗ ܡܚܒܗܐ، ܕܘܣ ܝܪܘܡ ܘܕܫܬܬܐ. ܕܘܣ ܝܪܘܡ ܘܕܫܬܬܐ. ܚܙܝܢ̈ܢ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܝܬ ܠܢ ܚܪܬܐ ܬܦܩܬܐ ܡܨܚܒ أحد المحلات، أيضا ܚܙܚ تحضيرات ܕܥܐܕܐ ܡܝܢܐ، ܚܙܚ ܐܢܫ̈ܐ ܢܫܘܬ̈ܐ ܡܝܢܐ ܟܐ ܙܒܢܝ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ. ܒܫܝܢܐ، ܒܫܝܢܐ. الحمد لله، ܕܐܟܝ ܝܘܬ؟ ܥܙܝܙܝ، ܡܝܢܐ تحضيرات ܐܢܫ̈ܐ ܒܕܐ ܥܐܕܐ؟ ܒܕܐ ܥܐܕܐ، ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܫܬܪܝ ܫܘܩܐ، ܙܒܢܝ ܚܘܓܬܐ ܕܡܣܩܠܝ ܒܓܘܗ، ܙܒܢܝ ܟܪܙܬ، ܙܒܢܝ حلويات، ܙܒܢܝ ܦܪܓܐ ܕܒܝܬܘܬܐ، ܘܡܙܝܢܝܗܝ ܘܡܣܩܠܝ ܒܝܬܘܬܐ ܒܟܠ ܡܢܕܝ. ܡܐ ܟܐ ܙܒܢܝ أكثر ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܘܟܘܢ ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܒܪܝܟܐ؟ ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܙܒܢܝ حلويات، ܟܪܙ، ܒܩܠܘܐ، ܩܕ ܟܐ ܩܫܬ ܟܐ ܐܚ ܡܘܚܕܪܐ ܐܓܘ، ܐܕܝ ܒܩܠܘܐ، ܬܡܐ ܟܘܟܠܝܬ، ܬܠܢ ܟܪܙ، ܬܠܢ ܓܘܝ ܗܡܢ حلويات، ܟܘܟܠܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܟܠ ܡܢܕܝ ܟܐ ܡܬܚ ܚܕܬܐ ܒܚܕܬܐ، ܩܠܚ ܟܪܙܬ ܚܕܬܐ ܕܥܐܕܘܬܐ، ܡܬܚ نوعيات ܚܕܬܐ ܠܐ ܟܐ ܐܚ ܡܘܬܝܗ ܩܕܡܝ. ودائما ܟܐ ܡܓܗܙܚ ܘܟܐ ܡܪܕܒܚ أوضاع ܕمحل، ܘܟܐ ܡܬܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܕܚܛܪ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܡܬܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܘܒܣܝܡܐ ܕܒܝܬܐ. أسعار ܕالمواد الغذائية لو نفس ܦܝܫܐ ܐܢܝ أسعار؟ طبعا ܐܝܬ، ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܕܟܠܗ حرب ܘأجواء ܠܐ ܝܢܐ ܒܘܫ، طبعا ܒܬ ܐܝܬ ارتفاع بأسعار، ܒܣ ܐܚܢܝ دائما ܟܐ ܫܒܩܚ أسعار ܬܒܬ دائما ثابتة، ܘܢܩܠܬܐ ܟܐ ܡܫܪܚ أسعار ܥܠ ܡܘܕ ܥܐܕܘܬܐ. ܕܐܟܝ ܚܙܬ ܠܗ حركة تجارية ܒܐܢܝ ܝܘܡܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܝܐ ܕܥܐܕܐ؟ صح ܟܠܢ ܩܘܠܠܬܐ ܕܗܒ ܐܢܝ أوضاع، ܒܣ الحمد لله ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܬ ܟܬܘ ܩܫܝܬܘ ܐܓܘ، ما شاء الله ܐܓܘ ܚܝܪܝ ܝܢܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܘܟܢܝ ܟܐ ܫܬܪܝ ܘܟܐ ܙܒܢܝ ܦܪܓܝܗܝ ܡܚܕܪܝ ܕܥܐܕܘܬܐ. ܒܪܐܝܘܟ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܐ ܟܐ ܒܕܐ ܒحضور ܕܥܐܕܘܬܐ ܘܐܡܐ ܟܐ ܗܘܐ آخر ܝܘܡܐ ܕܥܐܕܐ؟ ܐܝ ܒܘܚ ܕܡܬ، آخر ܝܘܡܐ ܟܐ ܗܘܐ ܝܘܡܐ ܕܫܒܬܐ، okay، ܗܠ ܘܩܬܐ ܕܦܠܓܐ ܓܘܡ، ܕܚܠܨܝ ܐܢܫ̈ܐ ܣܒܩ ܕܐ ܒܝܬܐ ܘܬܐ، ܘܟܐ ܒܕܐ ܡܩܕܡܝ ܚܕ أربع خمس أيام ܡܩܕܡܝ ܥܐܕܐ، ܝܘܡܐ ܕܥܐܕܐ. زين، ܒܪܐܝܘܟ توصيل المجاني، هل ܐܝܬ فرق مثير للشوق ܠܗܘ أي تغيير لحصل، خاصة ܒموضوع المواد الغذائية أو موضوع الملابس؟ بالعكس، ܟܐ ܡܥܙܙ ܗܕܐ ܡܢܕܝ ܕܫܘܩܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܩܝܡܝ ܟܕ أنه بضاعة ܡܝܠܗ ܡܕܟܬܝܐ ܡܢ ܒܪܝܐ ܘܡܕܟܠܗ بضاعة ܕܫܘܩܐ، ܐܟ ܩܫܬ ܠܗ ܒܥܝܢܘܟ، ܒܝܢܡܐ ܗܘ ܠܐ ܟܕ ܕܐܟܝ ܟܐ ܡܛܝ ܠܘܟ، ܟܐ ܗܘ ܒܘܫ ܐܘ ܟܘܪܘܟ، لازم ܩܒܠܬ ܒܘܩܥܐ ܕܝܕܘܟ. زين، أسعار مثلا ܒܩܠܘܐ، ܡܢ ܡܐ ܟܐ ܒܕܐ ܗܠ ܠܝܩܐ؟ حاليا ܒܩܠܘܐ ܐܝܬܠܝ ܒ8، ܐܕܝ عادي، ܐܝܬ دهن حر، ܐܝܬ ܕܗܒܝ ܒ24، ܐܝܬ دليل ܒܫܓܪܢܐ ܡܢ ܚܕ ܢܘܐ، ܐܢܝ ܟܠܗ دهن حر ܘفساتين، ܐܕܝ ܐܚܪܬܐ ܓܘ ܙܝܢܐ، مع العلم درجة أولى، أولى ܟܐ ܡܬܚ دائما، ܬܘܝܐ ܡܚܘܫܝܬܐ دبل ܘبسعر مناسب ܕܐܢܫ̈ܐ. بالنسبة لكرزات ܕܐܟܝ ܟܐ ܒܕܐ أسعار ܕܝܬܘܢ ܗܠ ܝܘܡܐ؟ ܟܪܙܬ ܒܟܝܦܘܟ ܝܠܗ ܐܗܝ ܕܡܩܒܝܬ، ܐܝܬܠܝ ܒ8، ܐܝܬܠܝ ܒ10، ܐܝܬܠܝ ܒ13، 12، ܒ15، ܡܩܒܝܬ ܐܝܬܠܝ. زين، أكثر ܡܢܕܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܟܐ ܛܠܒܝ ܠܗ ܒܟܪܙܬ ܘܒܩܠܘܐ، ܡܢܕܝ ܡܢ نوعية ܟܘܝܐ؟ ܒܩܠܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܒܥܝ ܠܗ مشكل ܘܟܪܙܬ أكثرية ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܒܥܝ مكسرات، ܟܐ ܗܘܐ ܦܣܚ ܓܙ ܘܠܘܙ، ܗܕܐ ܡܢܕܝ standard ܝܠܗ ܒܫܘܩܐ. بالنسبة للطقوس الدينية، ܘܒܕܐ وقت ܕܝܚ ܥܝܫܚ ܠܗ ܕܝܠܗ الوضع الأمني ܚܕ ܢܘܐ ܡܚܘܪܦܛܐ، هل موجودة ܝܢܐ أم أيضا ܐܝܬ احتفالات ܠܓܗܐ، ܩܘܕܫ̈ܐ موجودين ܝܢܐ؟ ܩܫܚ ܗܕܐ ܒܐܢܝ أوقات ܡܐܟ ܐܘܫܥܢܐ، مسيرة ܕܐܘܫܥܢܐ ܐܚܢܝ ܚܝܠܐ ܟܐ ܫܒܩܐ ܠܢ. ܠܓܝܠܐ ܕܚܛܪ ܕأوضاع الأمنية، مع العلم ܟܘܐ ܠܗ ܐܝܬܘܬܐ ܟܠܝܗܝ ܗܡܙܘܡܐ ܠܗܘܢ ܙܘܝܢܗ ܘرفع ܩܠܗ ܒܐܬܝܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܦܨܚ ܠܢ ܚܝܠܐ ܕܥܒܕܬܐ ܒܣ داخل ܒكنائس ܥܠ ܡܘܕ أوضاع الأمنية، ܘحصل ܠܗ ܚܝܠܐ تغييرات طبعا، ܘاحتفالات ܚܝܠܐ ܡܢܗܘܢ ܩܘܠܠܗ ܘܐܝܬ ܠܓܗܐ أصلا ܝܥܢܝ. ܕܐ ܚܬܪ ܕܐܢܝ أوضاع، ܘܟܡܐ ܕܡܢܚ ܕܥܪ ܟܠ ܡܢܕܝ ܡܐܟ ܩܕܡܝܬܐ. ܚܙܝܢ̈ܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، ܕܐ ܒܬ ܐܝܬܠܢ ܚܪܬܐ ܬܦܩܬܐ ܡܨܚܒ ܠܐܚܕ ܕمحلات ܕܝܕܢ ܕܚܙܚ ܡܐ ܝܢܐ تحضيرات ܕܥܐܕܐ، ܕܚܙܚ ܫܘܩܐ ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܐܢܫ̈ܐ ܡܐ ܝܢܐ ܓܙܘܢܝ. ܫܠܡܐ ܠܘܟ؟ ܒܫܝܢܐ ܥܙܝܙܝ. ܕܐܟܝ ܝܠܗ؟ الحمد لله ܕܐܟܝ ܝܬ؟ ܥܙܝܙܝ ܒܫܝܢܐ. ܕܐܟܝ ܝܢܐ تحضيرات ܕܥܐܕܐ ܕܩܝܡܐ ܕܐܕܝ ܫܢܬܐ؟ ܒܫܝܢܐ الحمد لله. إقبال ܒܫܝ ܝܠܗ، بعد ܐܝܬ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܝܘܡܬ̈ܐ، ܗܡ إن شاء الله ܒܬ ܗܘܐ أجواء ܚܠ ܒܣܝܡܐ. ܡܐ ܝܢܐ أكثر ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܙܘܢܝܗܝ ܒܕܐ ܥܐܕܐ؟ ܒܕܐ ܥܐܕܐ ܟܘܟܠܝܬܐ، ܐܝܬܠܢ ܟܪܙ ܟܫܩܠܝ ܠܗ، ܐܝܬ ܒܝܕ ܐܠܝܬ ܗܡ ܟܫܩܠܝ ܠܗ، ܕܐ تزيين ܘܡܐ تزيين الصواني. زين، ܐܕܝ ܫܢܬܐ فرق تحضيرات ܕܥܐܕܐ عن ܒܩܝ ܕܫܢ̈ܐ؟ طبعا ܚܝܠܐ فرق ܠܗ، لأن ܐܝܬ ܝܘܡܬ̈ܐ مثلا ܐܘܫܥܢܐ، ܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ ܬܢܝܐ أعياد، مثلا ܡܛܓܝܗ ܠܥܐܕܐ إنه ܠܒܫ ܠܗ أجواء ܕܥܐܕܐ، ܡܕܐ ܡܓܘܝܪܐ عن ܚܢ ܫܢ̈ܐ. زين، تحضيرات ܕܥܕܬܐ ܡܐ ܥܕܬܐ ܩܘܕܫܐ، هل موجودة ܝܢܐ ܒظروف ܕܝܘܚ ܥܝܫܚ؟ تحضيرات ܕܥܕܬܐ موجودة ܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܕܐܘܫܥܢܐ ܡܙܝܢܗ ܥܕܬܐ ܟܬܝܪܐ، ܘܐܝܬ أجواء ܕܐܘܫܥܢܐ ܗܪ ܒܝܬܐ ܚܝܠܐ ܟܬܝܪܐ ܘܐܝܬ. برأيܘܟ ܗܝ تحصل ܠܗ تغيير بأسعار ܕمواد غذائية ܕܓܡܬܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ تجار ܠܗܘ نفس ܕأسعار ܦܝܫܐ؟ ܠܐ، فرق ܠܗ، لأن صراحة ܒܐܢܝ أجواء ܕحرب ܘܡܐ حرب فرق ܠܗ. شكرا، ܚܕܐ ܠܘܟ، إن شاء الله ܐܕܐ ܥܐܕܐ ܒܬ ܗܘܐ خير ܘبركة ܕܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ. إن شاء الله ܠܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ ܘܕܐܢܝ ܕܟܠܝܗܝ ܐܢܫ̈ܐ ܩܝܡܬܐ ܒܪܝܟܬܐ، قام المسيح، هللويا. ܚܙܝܢ̈ܐ ܥܙܝܙ̈ܐ، بنهاية ܕܐܕܝ جولة ܐܚܢܝ ܕܝܘܚ ܗܘܐ ܓܘ ܒܓܕܝܕܐ، ܚܙܐ ܠܢ حركة تجارية ܕܐܟܝ ܝܠܗ، ܚܙܐ ܠܢ تحضيرات ܕܐܢܫ̈ܐ، ܚܙܐ ܠܢ أكثر ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܟܡ ܣܘܩܝܗܝ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܢܫ̈ܐ ܟܡ ܒܪܟܝ ܢܫܘܬܐ ܕܝܢܐ داخل ܘخارج العراق، ܚܙܐ ܠܢ أيضا تحضيرات ܕܥܐܕܐ، ܚܙܐ ܠܢ ܐܕܐ ܥܐܕܐ من ناحية الدينية بأنه لم أثير أبدا، طقوس الدينية ܟܝܢܐ موجودة، لكن ܐܝܬ ܗܘܐ قسم من الاحتفالات، ܡܐܟ احتفال ܕܐܘܫܥܢܐ أو احتفال ܕܥܐܕܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ، ܓܡܠܐ ܓܗܐ بسبب الأوضاع الأمنية ܕܠܐ ܝܗܘܐ ܒܘܫ. إن شاء الله ܚܪܬܐ ܫܢܬܐ ܒܬ ܚܙܚ أوضاع ܒܝܫ ܛܘ ܒܬ ܥܝܫܚ ܐܢܝ أجواء دينية. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ.